Message to our YouTube audience. Hello, everyone. We're back with a crucial update on South Sudan. Just days after the UN Security Council renewed the arms embargo on the country, there's been another development stirring debate. President Salva Kiir has appointed his sons as ambassadors, a move that's raising concerns about nepotism and governance in the world's youngest nation. Critics argue this reinforces a culture of favoritism within the government at a time when South Sudan is grappling with instability and economic challenges. Others suggest it's a sign of growing consolidation of power in the president's inner circle, even as the nation faces calls for reforms. The UN's arms embargo renewal highlights international concerns about violence and human rights abuses, but this latest appointment has added fuel to the conversation on leadership and accountability. At Juba Global News Network, we're watching these developments closely, and we'll keep you updated on what this means for South Sudan's fragile peace efforts. What do you think about the president's decision to appoint his sons as ambassadors? Share your thoughts in the comments, and don't forget to subscribe for more updates. Malä mi di̱i̱t, malä, malä yɛn guic kɛ diaal, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Ɛ tëëkɛ lär ti gɔɔlɔŋ ti gɔnɛ bi nɛy kɛ nɔŋ yiëë kɛ gör ɔ bia rɔ pal piny bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ ɔ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Lär ti rɛy kɛ lär ti gɔɔlɔŋ kɛ kui̱dan a gör kɔn ɔ bäk bi kɔn kɛ liŋ. Ɛ min tuɔɔk kä South Sudan ɛn walɛ ɛ mɛnɛ pan. Jɛn tëëkɛ ti ci rɔ̱diɛn lat kä South Sudan. Ɛ nɛy kɔn ɛ ɣöö tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti tëëkɛ ambassador ni ti duul lät wi̱n ti gööl, ti cop pekdiɛn nɛy ti jɛn ŋuan ti ca lɔ lät kɛ, kɛ pan kiɛ pan kecɛ. Ɛ kuäär in di̱t kä South Sudan ni Salva Kiir Mayardit kä nɛy tɔ̱ cɛ kɛ kuany ɛ ri̱wdiɛn kɛ nɛy ti cop kɛ jɛn diɔ̱k rɛydiɛn. Ɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ci nɛ wäl cikɛ wi̱i̱ a dur kɔ̱kiɛn rɛydiɛn. Ci nɛ bä ŋuan cikɛ wi̱i̱ a dur kɔ̱kiɛn kä nyin South Sudan. Rɛy nɛɛni diaal tɔ nɛy ti jɛn ŋuan ram kɛl kä ruac jɛ la nuɔr rɛydiɛn ɣä. Nɛy tɔ̱ tin ca puɔ̱ny ala ambassador wi̱i̱n ti göl. Ti gaat kɛ ɛn kuäär in di̱t ni Salva Kiir Mayardit, gaat kɛ da̱ŋ rɛw, ti kɛ thi̱n ciɛ mɛ nɛn kɔn ɛ kɛ thurɛ mɔ. Ti gaat mi cɔal i̱ Siit Mayardit, Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n. Ti Mayar, Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n. Ɛ nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ gaat kɛ ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ gaat kɛ ti gaat kɛ. Cɛ kɛ la lät ɛ ɣöö bi kɛn wä ala ambassador wi̱i̱n ti göl. Nɔmɔ mi ci rɔɔdɛ lat pan. Mɛ go̱nɛ kunɛ lɛ kam yɛn täämɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ rɛy wec kä South Sudan mi lɛ raan lat ɛmɔnɛ kä te nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ji̱ wec te kɛn kɛ ji̱ kɛɛl. Kä bi lat ɛ tɔ̱ bikɛ kam di̱t cieŋdu. Nɔmɔ nyuɔth ɛn i̱ dian ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn in te wi̱c. Thilɛ kɛ gua̱a̱th ɛn rɛy kumɛ kä nɔmɔnɔ. Nɔmɔ jɛn a tuɔɔk ɛn täämɛ. La cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tɛpɛ jiök i̱ tuɔɔk yɛn. Thilɛ yɛ lɔ̱ŋ kumɛ nɔmɛ kumɛ da kiɛ kumɛ da. Jɛn kui̱ yɛ lɛ guic an ɣöö dee nɛy ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k dee bi kuany kɛ do̱r kɛri. Nɔmɔnɛ jɛn lɔ̱ŋ wec kɛ liw ca thop wec ca ka̱m nɛy tɔ̱. La i̱ yɛn do̱r kɔ̱kiɛn bäni ca i̱ guic la thilɛ yɛ luɔt ɛ wec kiɛ kɛ yɛn minority. Cäŋ yɛl kɛ ŋu bi dunun ɛ biɛt thilɛ ŋu bia lar thän. Nɔmɔ mi ci tuɔɔk kä mi ci gɔaa kɛ wi̱ny mi di̱i̱t mi ci country. Dee raan lat ɛmɔ dee a lat. Cäŋ kui̱ lat dee koc in kuäär. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk ku ca lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä nɔmɔ ɛ ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee raan gaat kɛ da̱ŋ rɛw dee kɛ la lät. Lät lenɛ ti di̱t ti ce̱t rɔ. Ku gaat nɛn kɔ̱kiɛn ku wulɛ päl. Nɔmɔ nyuɔth ɛn ɣöö kumɛ nɔmɔ ca kumɛ dhɛ kärɔadä. Ɛn kumɛ South Sudan mi go̱r kɛ jɛ go̱rɛ nɛy diaal kɛɛl. Mɛni jɛn Salva Kiir mëë jälɛ mëë dan dɔɔr. Wi̱i̱ tëë thi̱n kɛ wi̱i̱ nuɔɔrä kɛ tëë jälä. Wi̱i̱ tëë go̱r bi kumɛ thi̱n. Mɛni mëë tekɛ ro̱l buny kä Ethiopia, mɛni mëë tekɛ Itaŋ. Kɛ ji̱ kɔw. Ɛmɛ kualɛ cɔl i̱ Pagak ɛn täämɛ. Kiɛ lɛr piny. Mëë dan, guäth dɔ̱k kɛn guäth tëë go̱r kɛn kumɛ ni kiɛn thi̱n. Te wec mi cɔal i̱ Nyin Nyaŋ tëë thi̱n. Kiɛ Makuei. Gua̱a̱th mɔni jɛn gua̱a̱th ɛ bi wut mi cɔal ɛ William Nyuɔn Bany. Cɛ ben cɛ rɔ ben yath piny thi̱n, whether ɛ go̱r kɛn kumɛ ni kiɛn. Kä nɛy tɔ̱ kä nɛy ti ci kumɛ ni cikɛ ta̱r, kä nɛy tɔ̱ ti gaatkiɛn tekɛ thi̱n mani ɛn täämɛ. Kä thilɛ garam kɛl mi ca la lät ɛn täämɛ. Bikɔ i̱ gua̱n mëë dan i̱ cɛ te ko̱r, kiɛ cɛ ko̱r, ko̱r ɛmɛ cɛ tɛr, kiɛ cɛ ko̱r kumɛ kä South Sudan ɛmɛ. Kiɛ mëë ka̱m kɛ kumɛ South Sudan mëë ka̱m jɛ raar kä jɛ lap. Nɛy ti ci gua̱nikiɛn cikɛ tetdiɛn ti kɛn ɛ thop ɛ nɛɛkɛ kui̱ wec. An täämɛ mi ci wecdan ku cop kä thilɛ gua̱nikiɛn. Gaat kɛn bä ro̱ŋ kɛn kɛ ɣöö dee kɛ moc kɛ gua̱th kɛ ɣöö dee kɛn lat kɛ dee kɛn wec ɛmɔ dee kɛn ɛ lat dee kä. Nɔmɔ thilɛ jɛ ɛn täämɛ läthä ni gaat kɛ cɛ gaat nɛn ɛ kɛ kɛn tɛ cär kɛ kui̱diɛn. So nɔmɔ jɛn ɛ tuɔɔk kä ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kä ɛ wa jiɛp kä luaac. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ni kua gaat kɛ la pän kä ruan ɛ lä ni gaat kɛ kä. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱n ɛ den ɛ lar yɛn ɣöö ci Salva Kiir cɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw cɛ kɛ la lät ɛ la kua̱r. Cɛ gaat nɛn ɛ kɔ̱kiɛn tɛ cip tëkdiɛn tɔp kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan cɛ kɛ päl. Cɛ te wun wi̱c ala William Nyuɔn Bany tëë thi̱n. Amäni kua̱r ti kɔ̱kiɛn. Kirbino nɛ nɛy ti ŋuan ti ri gaatkiɛn ti kɛ thi̱n ɛn täämɛ. A dee gat ran dee cɔl kɛ ɣöö dee a lat dee a wä lat. Duno cakɛ päl kɛ nɔŋ ni jɛ bä la na gat kɛ lat. Nɔmɔ jɛn lär a go̱n ɛ den ɛ kam yɛ yɛn guiɛc kɛ diaal ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. A mi ji̱ ram mi pay bä ni ɛn kä buɔ̱n ɛmɔ go̱r ɔ di buɔ̱n ɛmɔ di wuɔ̱r kɛ ɣöö di channel ɛmɔ di subscribe. Di ji̱n kula ran bun ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö lɛr diaal ɛmɛ bi nɛy kɛ mun di kɛ kula jek ni ciaŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Diaal tɛ mal.